Ka kal ka tawh lo tuah ka hei lo. Shooting an ma. Shooting ding te me. Skywalk.